Үбэр Байгалай хизаарай Могойтын аймагай Уртын нютагай «Арадай абдарһаа» гэһэн мүрысөөндэ хабаадагша Эрдынеева Цыцыгма Владимировна, буура һэнгэлдэр омогой, 63 наһатай. Монголой Долоон нуурай дүрбэдэхи Ганжарбын гэгээн тагаалал болохынгоо урдахана табадахи түрэлни нүүдэл һуудалтай буряад зоной дунда түрэхэ гэжэ айладхаһан байгаа. Дүрбэдэхи Ганжарбын гэгээнэй айладхалай ёһоор табадахи Ганжарбын гэгээн Ара Халхада, буряад арадай дунда, Уртын Налюур гэжэ газарта үгытэй Сумаагай бүлэдэ 1854 ондо түрэһэн түүхэтэй. Сумаагай Шэмэд хүбүүн 5 наһатай байхадаа Ганжарбын гэгээндэ тодоржо, Сүүгэлэй дасанда залуулһан байгаа. Лама бурханай ном сударта һуража, Монголой Арьяа пандитын дасанда санидай һургуули дүүргээд, Сүүгэлэйнгээ дасанда шэрээтээр һууһан юм. Тэрэ үедэ арад зоной дундаһаа гараһан Ганжарбын гэгээн түрэлтэ багшаяа магтажа, үргэжэ дуулаһан дуун. Хамбаламын хүлдэ хэгээн. Хамбаламага хүрэхэеэ Хаянчирбын хубилгаан. Бутулал дэлэстэеэ хэлюухагэн, Богдоламын хүлдэ хэгээн. Богдоламага хүрэхэеэ Бурхан багшын хубилгаан. Шэнгэхэ дэлэстэеэ хэлюухагэн, Шэрэтэ ламын хүлдэ хэгээн. Шэрэтэ ламага хүрэхэеэ Шэмбэ шамбын хубилгаан.